Pè mè vnvm vchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m wàí, kà vgō nø v́mlv́m aqlv́m mø̀í rì v́m aq rvtnø vsvng rì kadø bv̀ne wa lòng dvdvmlv́m íe. Dèni lvpat yalòng taq mònggàng vsvng rì nø kadø wae. V́mlv́m aqlv́m yarìí nøt shvbyoshì, nøt dvshǿmshì nø gvzà shvlacè v́l lú nìe wa nø dvdvmshì we v̄le. Vrá vsvng wapv̀n nø vdá ràe. V́m aqlv́m nvng v́lrà chø̀m èlunshì kvt nø vháng vlún we íe. Wervt shé gv̀msùng vpǿ we zaqshøp lá ràe, vdá ràe. Mònggàng taq pø̀ nàdá, gv̀msùng nàdá kèní nø pà gø wá lúnshìe wa nø dvda mò we vsvng, kv́m we vsvng v̄le. Yarìí dvda mò dø mònggàng góngsha taq nø dvpø̀ gv̀msùng nàdá nø mègàm kèní nø vsvng dvhø̀ø, vsvng mv́rdv̀ngø gø dvgùng v̄le. Bø̀ng gø teqe í we yarì nø vdè basha góng yalòng ècúnshì dvgvp dvpvt wawa íe. Dvciq lvpat dvpvt vdè shøpshìlv́m washìlv́m rì mø̀í wa lòng shanshér mòngkàí dvta nò we v̄le. Luka 16 tut 19 kèní 31 ciq høq èrø̄ò ke. Gvray kaq mvkv́m mvnoqshì we mvgàmré pè nvng dvrvt paqci pà gø màdá, angpè angmè màdá í we. Gvray kaq kv́m pè Lazaru ní mvshǿl svng shvlá wa canshìlv́m wèí. Luka 12 tut 15 ciq kèní 21 ciq vdóngø vdá we vsvng rì angmaq map lù ngí angmaq dvshíshì we tvrà shèngø nìe. Pø̀ vdá we mvgàmré rì nø ang góngsha cúnshì rvtø̀ taq shé gv̀msùng dvpø̀ werìí ang vdè nøt dvshǿmshì nø ngūngkéò bǿà rvt angmaq dvpvt nø døngman we gvray, shanshér we gvray màdá wae. Shanshér we pv́nmv́n gvray màdá bǿì nøt mvlíngshì ìshøt ìgv̀n angkàngpè pv́nmv́n dvmø̀pè svng màtoshì mvkv́m ngá lò rvt íe. Wervt kàngpè Yesuí vsvng kaq shvngøt we lvp we kà nø Mati vchuqtut 33 ciq taq, gvray ang móngdàn nvng angò døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng wekvt gvrayí shagóng dvpvt zǿmdv̀ng we í dv́ngte shvngbe namaq svng èrv̄m màdaqnønge wa nø shvngøt we kà nø dènila nøngmaq dvpvt í we íe. Wervtnø kàngpè Yesuí shvngøt we taq namaq v́mlv́m aqlv́m gwashìlv́m nvng v́lrà v̀llv́m dvpvt góngmè dègishìnøngni namaqí vzv̀ng lálv́m dvzaqshìlv́m nø gvray móngdàn svng vzv̀ng èlánøng. Luka 12 tut 22 ciq kèní 28 ciq yadø gvray tvrà gvray móngdàn svng vzv̀ng màláshaq góngsha dvpvt vzv̀ngzv̀ng lá mvyǿ nøt mvgám mvyǿ we nøt nø wv́ngzà rìí gvray mvnoqshì rìí we gvray kaq mvkv́m mvnoqshì rìí láò we dvpø̀ íe, laqyà íe wae. Shǿn mvyǿ we nø nv̀mlat nv̀mbat tiq nø gvray kaq kv́m we vlǿmshì we angò móngdàn vzv̀ng lá dá ngí angò døngman we tvrà vzv̀ng èlá bǿò dá ngí nø gvrayí nà vdè dvpvt namaq rvp dvpvt shèmá nà daqnønge wa kà íe. Gvray kaq nøt vdǿnshì nø èkv́m gǿ nø vdè dvpvt ang shø̀n dø gvray døngjá gvray dawøn lúshì daq we íe. Roma 14 tut shvngøtcì taq nøngmaq kagǿ íshà nìgø vdè dvpvt wa cúnshàì we mø̀í vdè dvpvt shì we gø tiq gǿ gø màà lì nøngmaq cúnshàì nìgø vkàngpè dvpvt lè cúnshàì we lè íe. Wedø í rvt nøngmaq cúnshàì we ínìgø shì we ínìgø vkàngpè angò wa íshàe. Wervt vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaqò angkàng nøngmaqò gvray èíāì we íe. Wervtnø Yesu wurgáng nø vzv̀ng rvgaq nø mèpvng ngà nø kàngpè yv́ng kèní màtv́ng wa we shvgùn zaywàcèí gø nøngmaq svng shèngø nì we íe. Nøt mvcø̀n kaq svng kàngpè Yesu yv́ng tuqlv́m dèdò rì we mvkúncè íe. Vnvm vchvng rìé, vní Korintu pungwà tut 17 ciq taq gø vsvng tiq gǿ nø Yesu Kristu nvng vzø̀mvm kvt nø wegǿ nø angshv́r vmv́nshaq svng shv́rgóng íá mì wae. Shǿn mvyǿ we nø màshvla we nøt, mvgvm we nøt, mvshv̀n mvshérrì màlá mì. Pàwálv́m nøt língshì bǿì rvtnø íe. Angli í dv́ngte nø vleá mì, èyv̀ng nøng shvngbe nø angshv́r íá mì wae. Wervtnø kàngpè vdòng taq vl we cúnshì we vsvng tiq gǿ nø mvnoq mvkv́mshì we vsvng rì dvdvm gø màrá, dvdvm gø màbóng. Wervtnø nøngmaq nø rvcv́ngshaq kàngpè angò rvcv́ngcèrì íshà rvtnø mòngkà taq dvtøpshì nø cúnshìlv́m rvt nøngmaq svng kàngpèí dawøn èzíìe. Yalòng kaq laq mànáìí wa nø dvmv̀n we yayv́ng na ròe pà mvrá.